Fa a e go, alikiman anga lukuman fu Retour Media. Sondee feegete, wi nái meke a video ya so fu sende i fu go na ganda. Bika a go na ganda na wan sani di a foluku mu du, ma sondee fu ligei anga fu booko sani. Tu leisi, u nái sende no wan sama fu go na ganda fu go booko sani. Kande omen dei yu e si na den social media wantu video e paati, pe wantu sama e ligei, e booko wantu sani, e boon omen peesi. U o taigi i san e pasa. A ini ala den kondee fu Faansi, sensi ten bigin fu a yali 2023, disi e meke neigi leisi kaba di den sama e kon na ganda. Fu saide den sama e kon a ganda? Den sama e kon na ganda bika gaanlanti fu a kondee wani poti a yali fu a pensu di be de 62 yali pasa go na 64 yali. A 22 dei fu dii mun fu baka yali, a president Emmanuel Macron kon na TV fesi fu taigi den sama taki kaba fu a yali ya so, winsi san pasa, den o poti a yali fu a pensu go na 64 yali. Ma sensi ten di a sani ya e pasa, a ini a dei fu 22 dei fu dii mun fu baka yali, den sikowtu seefi den e wooko taanga, bika na 103 sama na pisi fu Paris wawan di den kisi. Les Indiens, vous vous rassemblez ensemble. Oui, c'est les plus violents, ouais. Allez, les Indiens !